Tuñí óilade ekkán asman, asmanor mazé miyúl ókkol aiyé ar miyúl ókkol zagói. Laifór mazé yó problem, depression, frustration aibóu dé zaibóu. Hé dúr ze añáttu emotional ói zagói, dúr báñgi fora goríbou, añáttu ekdom weakness boni za goríbou. Hérimma no laif hoó de. Stand. Dussé foijjó dé tákile, again stand. Foijjó, abar uçó. Foijjó, abar uçó. Incállah, tuáñr monzilor mazé tuñí foóñsi faribá. Ar video start gorí. Assalamu alaikum. Aijja añí e video mazé hotá hoiyúm de frustration, depression ar problemor befare hotá hoiyúm. Añára raitor uore rait, hamor uore ham, bafi bafi táki cúde kiyór karone? Problem ar depressionor karone, frustrationor karone. Frustration in kiyólla aiyé de, ar depression hoóde in matár mazé kiyólla aiyé de, problem hoóde hín ki, hín kiyólla aiyé de añárar héçe, hín ki añára aní de, náki honíkka de de añáráre? Aijja inor befare de añára saiyúm. E video tuáñlla bóli beci important video mone gorí añí. Tuñí e video furusat gorí saibá. Ar hás gorí añí video banai de onorálla. Ar plan kissú no, oinno honó plan no, sirif yián onoráre kissú buzábolla cesta gorí de. Hás gorí añí buzái de héçe yó, honíkka successful history re onorár muúntu aníyore añí buzábolla onoráre no sai, sirif yián sai de. Zibonor mazé, laifor mazé keén ó, ki óigil goi, ki óibou, añí nize face gorí de hín onoráre share gorí de añí. Laifor mazé depression, frustration, problem hín aibóu ar zaibóu, aibóu ar zaibóu. Hé dúr emotional ói suicide foijjonto goríbolla cesta no goijjé, híndilla zibonor mazé no báfiba. Añára raitor uore rait, rait huntú zargói, ar ham huntú fura zargói, añára yián no sai. Kiyólla zano né? Cúde problem ar depression. Fottíggua maincóttu problem zodi táker héngole, ar depression zodi táker héngole, frustration táker héngole, uggúa inner problem, inner frustration, inner depression. Ar uggúa de outer problem, ar uggúa de outer depression, outer depression, mani frustration. Hín añáráre hone de de? Hín ki añáráre loi de náki honíkka añáráre aiyóre degai de? Hín añára loi goi de yó no, honíkka añáráre degai de yó no. Kissú laifor mazé uzu hañi maitte maitte ekkebaré behañi ói zaile mottor hín aiyé de. Yián mazé tuñí yó yiánor daitto no, ar honíkka yiánor daitto no. Kissú kissú daitto bone. Ekkán mesal diyóre buzái. Tuñí eggúa maincólla gobá óiyo otóba zimma loiyo, manúic zodi hammán fura no goré de tákile, tuáñrttu hámaká yián matár mazé problem boni zaibói, ar dassé depressionot foribá tuñí. Háre, añí kiyólla ibálla daitto gán loilam, manúic ólla zodi daitto no loitam, añí kúcit tákitam, yián óilde ekkán outer problem. Outer problem hoóde hín fottí eggúa maincóre buzá za. Fottí eggúa maincóre buzá za, zeto buzába eto kúci lagibó. Outer problem hoóde hín, kintu ziyán náki inner problem asé, yián beci muckil. Ar zonore buzáite, ar nizor ki nize buzíte to beci muckil. Hás gorí inner problem hoóde hín honíkkáre buzá no za. Inner problem hoóde hín uggúa dhákor relationship, best relationship or manúicottú aiyé, óitabá tuáñr family ottu, óitabá tuáñr best friend ottu, óitabá tuáñr girlfriend ottu. Yián das honíkkáre share gorá no za. Inner problem hoóde hín no. Inner probleme manúcore depressionot félai de, frustrationot félai de. Tuñí zodi depressionot foijjó dé tákile, oboicco tuáñrttu dhaktor dahá fore, hámaká depressionor dhaktor dahá fore. Kintu tobe yián decision no loi, añí ze suicide goijjúm, ekkán mesal di. Ehón tuñí honnúa zano né, tuñí óilade duniyar mazé asman deikkó né, tuñí óilade asman. Asmanor mazé ziín náki súñça súñça miyúl ókkol aiyé ar miyúl ókkol zagói, miyúl ókkol aiyé, miyúl ókkol zagói. Toi laifor mazé yó problem aibóu ar zaibóu, aibóu ar zaibóu. Hé dúr ze suicide gorá foribó decision yián no loiyó. Tuñí asman zendilla, tuñí yó héndilla. Miyúla zan asmanor mazé aiyé, zagói, miyúla aiyé, zagói, aiyé, zagói, aiyé, zagói. Tuáñr laifor mazé yó problem, depression, frustration aibóu dé zaibóu. Zibonor mazé yián decision no loi, añí ze suicide goijjúm félai, añí yián boni zaiyum goi. Ar to yián no farir, añí yián boni zaiyum goi, hóraf boni zaiyum goi. No, héndilla decision zibonor mazé no loibá. Onoráttu zodi añár video bála lage tákile, please añár video aré like diba, share goríba, ar añár page ore oboicco like goriba. Ar zodi YouTube ot sai tákile please añár YouTube channel ore subscribe goriba. Onora subscribe e, onora uggwá like or zoriya, onora uggwá share or zoriya te añár life foijjonto cec ói zai fare. Assalamu alaikum.